دیکھہ بلق فُورفون٘ی مل لہ سہ کھیدی کنڈری ژُوکسے، درے فسِک پیکھہ مِہ کھٹ پو شیسے چُوی لدنگ لدِنگی کھہ۔ بلوق فنگس نہ لجُوک دینے گوے اِن، جِنگ سمُوس چِک چی یا ژھری رگیانگ چی یا خود یری اتی فسہ اِنمی لوقفی ننگ چی فنگسے یخ نہ کوچے چِک می لم گوے اِن، دہنہ رگیالم گوے اِن، جُوک لہ یو سمق لم گوے اِن۔ دہنہ دی ملسو کھوانگ کھیتی مین زیربی اِن۔ بلوق لہ ہواس لہ بیُونگمی مین۔ غبیار لہ بجون نہ دربہ، فُروس، بِل، بلوقشِنگ، شُوکپہ، خلنگمہ، ستقپہ، ہرژوا فبسے ہندوق نہ سترانگبُونگ سکنگمی اِنپا۔ نور بزو بزون٘ونگ بلوق لہ فیُونگمہ نہ یُول لہ ن٘تی لوتھوق نہ فخمُول کُن تُوخ میدی کھہ لقتُو اون٘ید۔ نور کُن نوریسِنگ تنگ میخ لہ یو زیربی اِنپا۔ نورگو لہ دُوک نہ ہبُو فوغید۔ نورجُوک لہ دُوک نہ ہلٹنُو فوغید۔ نورسکِل لہ دُوک نہ چنگ مہ گوا لوقسے ننگ نُو تھونمی۔ السلام علیکم۔ سیاچن ٹائمز سودے چن بلتستان پروگرام جُوبیس لہ کھورے غلام عباس سودے تھونسید۔ دیرِنگ خپیری ژھیر پو ن٘تی نورکھیر یا بلوق کھیری لُوکسِنگ نُو یود۔ غبیاری نیما جُوکفا نیمو لے اوسے مرفوے کھہ نور بلوق کُن لہ فیُونگمی اِن۔ نور کھوسپی رگوسپی چیگنگ کُن لہ زیربی اِن نور۔ ن٘تی بلتی یُولِنگ دینے ننگ چی میدپی اِنپا، میدپی سہ اِن۔ لُو رواق چی خسُوم بجی ژیربنگ چی چِک میدپے۔ نور کُن نوریسِنگ تنگ میخ لہ یو زیربی اِنپا۔ نورگو لہ دُوک نہ ہبُو فوغید۔ نورجُوک لہ دُوک نہ ہلٹنُو فوغید۔ نورسکِل لہ دُوک نہ چنگ مہ گوا لوقسے ننگ نُو تھونمن۔ وخ چِک یودپا فیسے ہرژو یُول کُنِنگ نُو لُو رواق 200، 300 ریرے بانگ چی خلانگ چی بزوے بزون٘وے غاغا ترُوک ترُوک یقپی اِنپا۔ وخ نمزہ لہ فسورو گوا گوا ن٘تی دُونمی دے دُوک لنگ کُن سکیلین خسون لُوکپو بدون٘وے کھہ اون٘ا نرفو یونژے لے بیا ژلید۔ نور بزو بزون٘ونگ بلوق لہ فیُونگمہ نہ یُول لہ ن٘تی لوتھوق نہ فخمُول کُن تُوخ میدی کھہ لقتُو اون٘ید۔ بلوق کھیر یا نور کھیر بلتی لِنگ لیگی نہ زِنگ زنگ چی کھہ بے اِنپا۔ لو 100 نہ فید 200 دُونُو سے بندوبستی وخ لہ سسکر نہ چھُوسکر ن٘تی بلوق نہ ژھوسونگ یعنی چراگاہ زیرین دونگ سہ بگوسے یودپی اِنپا۔ بلوق لہ بیُونگمو دو فنگس نہ دے ٹھرِم کُن سہ ستورے یُول پو چھقپو گوے اِن۔ دے سمُوردون٘ی ہرتخنہ سہ چھمسے گوے اِن۔ بلوق ن٘تی بزوت ژوخ چی اِن۔ کھا نہ گنگ ریُونگ بلوق لہ شِنگ، ہرژوا، بُوڑژے بلوق کُن لہ نہ فبی اِن۔ ملسہ منگفوے کھہ بلوق کُن لہ تپسہ یودپی اِن، رینٹھقسے یودپی اِن، اِنا نہ تھقسے کھیونگمی اِنپا۔ بلوق کھیر نور کھیر فنگس نہ دے تپسونگ لہ دونگ لہ تھونچد وخ نمزہ رگلبا رگلبا بلرین گوے اِن۔ شزدے چنی دی تھنگ نہ ریُونگ، سپنگو لگونگ چھون لہ لدن چُوکفی مین۔ دیکھہ بلق فُورفون٘ی مل لہ سہ کھیدی کنڈری ژُوکسے، درے فسِک پیکھہ مِہ کھٹ پو شیسے چُوی لدنگ لدِنگی کھہ۔ ہلژخمہ قرآنی آیہ چی ترجمہ اِن، کلام پو تھیُور بوا سلطان چی فیاقپو اِن۔ ن٘تی اتا اپونگ لو مہ شیس پا غبیار لہ لزا خسُوم بلوق لہ بیُونگمی مین پا۔ بلوق چورونگ لہ تھون چد تھقسے یقپی اِنپا۔ ننگ نُو مِی لق یود کھن کُن مید کھہ مید بلوق لہ بیُونگمی اِنپا۔ ایون٘ی کھُوتی اون٘ا یودپی رونگ بزون٘ونگ مرچھد لہ مِنمی اِنپا۔ دو مید نہ بجون ریس تنگمی اِنپا۔ ژِربی رونگ نہ با بزون٘ون٘ی اوسکار تنگس، دینے بزوے کھہ بجون ریس کھوربی اِن، سُو لہ جق بجی، سُو لہ غا۔ فیوخ فڑی منگفو سی اون٘ا یودپی رونگ مرچھد لہ مید نہ چھون لہ مِنمی اِنپا۔ دونگ لہ بلوق لہ بیُونگ کھن پو سی غبیار لہ رین چی خسُوم بجی فُروس چی بلوق در چی تھون چُوکپی اِنپا۔ بلوق لہ بیُونگمہ جق چی خسُوم جی یود زیرین نور زدم بین۔ فلان کھون٘ی رہ نِ٘یس مِنسید، کھون٘ی رہ خسُوم، رسکیس چی خسُوم، لُوی فوڑونگ چی غا ترُوک۔ مرچھد لہ مِنفو کھوانگ لوقسو، چھون لہ مِنفو کھوانگ لوقسو، ہرژی ہرژی حساب یقپِن پا۔ دی بلوق کھیر یا نور کھیری بجون ریسی ٹھِرِم کُن ن٘تی یُول یُولی یا لس بزو نہ تریسے لوق لوق یودپِن۔ گیوخپی ہا بلوق لہ بیُون٘ید زیرین دے جغی ژھن لہ مقپہ بون٘ونگ لہ سہ سکت زیربین۔ دیکھہ جق نِ٘یس خسُوم ژے دے زدمفی نور کُن بلوق لہ کھیرو پہ دُون لہ یُول لہ ژھوا فوقپِن۔ گیوخپا گونگفِن رواق چی 30 22 رے رے ژیربو دو لہ روخ لہ سہ مقپہ بونگ لہ سکت زیربا گوسید۔ گیوخپی بلوق لہ بیُون٘ید زیرین ژھن پو یا ڈرل ڈربِنگ نُو نم لنگفی اِنپا۔ گو لہ جواب بیاسید، بلوق چورونگ چِنگ نُو رگیاخ کُن، چگنگ کُن ایتُو بین تنگمِنپا۔ دون٘ینگ مہ چھُودپو لوقسو کھُور چی زگل چی فچوے اِنپا۔ دوسے ژوخپو ٹریکٹر زیرے ویگن کُن اینا خلاسی کھہ تھونمی دے تُوس پو مین۔ دوسے چی بجیس نہ لم لہ موبائلی کھہ زیرس، دے من نہ چِگی موٹر سائیکلی کھہ مِک مہ ہلتا خلُونگ ژھُومہ ژوخ بیاسے کھیرے نہ دے چیز پو ایکھہ تھون چُکس۔ دے وخ لہ نِ٘ین فید رے رے درُولے مید نہ دے فلِن پو ایکھہ می تھونمی۔ تم پو کھُٹ لے کسل، دنگمون٘ی سی بون٘ونگ لہ ننگونگ لہ ترین، کُولاق ای فیو لے بون٘و تنگسے چورونگ نُو۔ زانی فیو، پیُو، دے سن٘یاس لہ لُوفغی کیالبو، چھرو، چھنگ ہرکیل کُن، کسیو، بجو، ژا نہ چمق لہ تھونچد، ایتُو بیاسے نہ چورونگ نہ زگل کُنِنگ تنگس، ہرژبکُور چی سہ تنگسے نہ دو لو کھورے کنگ فرَن چی کھِدے بلوق لہ بیُونگمہ سونگفی شُکرِنگ۔ بلوق لہ تا اے جق اے جق کُن لہ میدپی نوریس تنگمہ گوا مید۔ لُورزی پہ نِ٘یس گوے اِن نوریسِنگ۔ دے وخ لہ بلوق کُن لہ خچین ہبُو رگہ رگُو ایشِن دُوگیدپا۔ ن٘تی ملسہ منگفی کھہ لُورزی پونگ سی بزوے یا ہیاغی روے ٹُوٹُو کھُورے دُوکپِنپا۔ دو فوا نہ قوانگ قوتوی سکت بیُون٘یدپا۔ دے ٹُوٹُو مید نہ لُورزی پونگ ٹوق چی کھہ یا خنم ینگ لہ تھونمنگ چھون لہ سہ ہا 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 بے اِنپا۔ دو کوا چِک خچین ہبُونگ کت فق لہ یود نہ فونگ فق لہ یود نہ دروخمہ ستب سونگسے شوربِن، یلے یا لُورزیونگ لہ ن٘دانگ تھونگسید۔ ژامژے سونگ نہ سہ دونگ بیل ژھونگ لہ۔ خپیرو کھُٹ بلوق لہ ہواس لہ بیُونگمی مین۔ غبیار لہ بجون نہ دربہ، فُروس، بِل، بلوقشِنگ، شُوکپہ، خلنگمہ، ستقپہ، ہرژوا فبسے ہندوق نہ سترانگبُونگ سکنگمی اِنپا۔ بانگنوری خسونژو بلوق اِن۔ ن٘تی مثال یود، یُول لہ ریُو چِک سکیس نہ ری لہ بُورژے چِک سکید۔ دو دے چوق سکیسفی ریُو بے زا تھنگ۔ بزون٘ی لو ہرژِس پو سن٘یا ژام اِن زیرے ترے اِنپا، یعنی تبتھو ژام زُونفی اِن، لو ژام۔ رسکیر لہ بلوق ژام اِن زیربِنپا، بلوق غپہ اِن، یعنی لو غپہ اِن، بلوق بجیپہ اِن۔ بلوق کھیر نہ بلوغی فن کھیون٘ی ژھرِنگ نُو کڑا منگمو یود۔ اون٘ا پروگرام پو لہ وخ پو مید۔ اون٘ا خپیری یقسو دو اِن سنا بیوسی دانگسی۔ گو لہ خپیری برِنگ نُو جواب بیاسید۔ بلوق فنگ نہ لجُوک دینے گوے اِن، جِنگ سمُوس چِک چی یا ژھری رگیانگ چی یا خود یری اتی فسہ اِنمی لوقفی ننگ چی فنگسے یق نہ کوچے چِک می لم گوے اِن، دہنہ رگیالم گوے اِن، جُوک لہ یو سمق لم گوے اِن۔ دہنہ دی ملسو کھوانگ کھیتی مین زیربِن۔ یا خپیرو لہ یقسے مہ گوا چھون چی تھقرِنگ لے سونگس، دو لہ بخشش بیوس۔ دیرِنگ تمژھیر پو یہ یقس، ایرے سی پروگرامِنگ ینگ خپیری ژھیر چی کھُورے اونگ کھن دے من پو یس جُو۔ خدئی فقرِنگ۔